No i juzaś ślecioł roczek. Juzaś kolejny Boży roczek mōmy zasia zbyty. Jeszcze ôn już forbaj. Badnijcie, jak wartko gzujōm te wszyjske lata. Ze roku na rok coroz gibcij. Ledwa napocznie sie styczyń, wnet Wielkanoc, za tym z nienazdanio prziplajōm to sie pōłrocze jakeś ci tam, apik wytargane feryje i juzaś podzim, a poźnij jak zawdy zima. I juzaś ci ta zima bezśniyżno, bez biołych dalekōści, bez mrozōw siarczystych, jakoś ci blank inakszo ôd tyj zimy, kerõ piastujymy w pamiyńci. Gody, Sylwester, Nowe Lato, ze tym dniym Nowego Roka coroz czynścij witany niy na głośnych, szumnych festach i maskynbalach, ale dōma, przi nafolowanym tiszu i telewizyji. Pośrōd starzejōncych sie ôjcōw, niy wiada kej ôzdrzelałych dziecek, ze dorastajōncymi choby na drożdżach wnukōma. Już sie blank niy chce czowiekowi ôpowŏżyć na wlazowanie kajsik na wierzchołki, doskwiyrajōm daleke rajzy i coroz tyż czynścij skłodōmy sie nojprościejsze winszbildy, coby tyn nadchodzōncy rok niy bōł gorszejszy ôd tego, kery razinku ôdłajzi w przeszłość, ôdlazuje na isto furt. A cołki tyn niygrypny świat lecy kedy ino kukōm na ta Polska, zważowŏ na nos. I to ci je jedyn, jedyny dobry ôbjaw dobrocycha. Żodyn przeca niy gawcy sie na tyn plac na globusie, kaj wszysko kulo sie blank einfach. A iże lachajōm sie europejske politykery ze polskich, he, he, Pōnbōczku, ôdpuść mi tyn grzych, polskich politykōw, lepszyj, coby sie ich rali, niźli mieliby sie ich strachać, bōdź. Ale wiycie, jak to je. Polska przeca w ôpinii sōmsiadōw, bliższych, dalszych, niyroz bywŏ awrygujōncŏ, ale razinku te wrażyni tworzōm ludzie i jejich charaktery, jejich natura, a niy zizdym polityczny abo niyspomiarkowanŏ strategijo. Tak po prŏwdzie my sōm bardzij europejske, niźli sie tym Europejczykōm zdo. I niych ci tyż żodnego niy ôszydzōm tamte widowiska, sztelōngi, muki jakigoś francuskigo prezydynta Sarkozygo, kery ôn ô Polsce niy szpyndlikuje. Tyn istny ganz einfach źle cierpi starojunkwerske prziwyki polskigo prezydynta, ale eźli kożdy musi reagować niy kej Carla Bruni. Wiycie, tyn łōński rok bez pochyby bōł dobrym rokym. Ôminały nos ôstomajte trzynsynia ziymi, powodzie, cyklōny. Czego niy mogōm pedzieć Chińczyki abo insze miyszkańcy Karaibōw. A i ta kriza niy była u nos ci nojgorszejszŏ, jak choby w Ameryce, kero wszyscy chwolōm i chwolōm i nachwolić sie już do ôsadka niy poradzōm. Wleźli my już do tyj strefy Schengen, poradzili my bez paszportu rajzować wnet po cołkij Europie. Doła nōm ci tyż pokōj cholera, ptasiŏ gripa, aha, terozki mōmy świńsko gripa, a może i te ôszkliwe BSE to nōm już ôdpuściło, a prowajdery naszych zwiōnzkōw zawodowych pokŏzali nōm ganz offen, iże rubo forsa, rubo forsa za to sie jednakŏwōż bierōm, niy? Ôpōny hajcujōm, te wszyjske mantle hajcujōm. Niy mieli my żodnych atakōw terorystycznych, a nasz polski prezydynt szafnōł niywymōwno grajfka szpasownŏ ugibaniŏ sie przed seryjami ruskich maszinkiwerōw kajsik we Gruzji. Terŏzki już sie niy wadzi z tym drugim, czy bydzie fliger abo niy. Szczyśnie tyż maluśko naszych wojŏkōw padło we tym Afganistanie, chocia jedni gŏdajōm, że i tak za tela. I w tym Iraku, skany my sie już na isto wykludzili. Ano było blank einfach, ôbyczajnie i wszysko kroczało do przodku. Krōm tyj naszyj Kopacki, ministerki ôd zdrowiŏ. Czamu niy ma u nos wszyskigo jak do porzōndku? Roz gibcij, ale leci, roz polekuśku locy, jak to zawdy we tym życiu. I niych ci już na te Nowe Lato tak ôstanie. Czego i wōm wszyskim i sobie mocka winszuja.